Welcome. Mon pe demann tou Seselwa ki krwar dan lazistis pour vot pour sa madanm. Vot pour Alexia Gertrude Amesbury. Sa madanm ki pou delivre sa knockout. Pa mank sa sans. Vot pour sa madanm. Vot pour Alexia. Mon apel Roland Félicie. Mon menm mon sa pasyan kanser ki ti Marie-Louise. Mon'n fer mwan 15 mwan lopital avek douler, mon'n fer loperasyon. Mon'n menm al Lenn pour al trete. Me mon fanmir in toultan lager pour mon ganny large. Pour mon kapab pas en pe letan avek mon fanmir. Nou'n al kot minis, nou'n ekrir let Prezidan, me Prezidan Michel zanmen aksepte pour larg mwan. Me par lagras Bondye, ki Madanm Alexia Amesbury in fer son faver, in kapab larg mwan, in kapab met mwan deor ozordi. Ki ozordi mon kapab war mwan parmi mon zanfan, parmi mon fanmir. E mon still ankor pe viv avek sa kanser, i still ankor la. Mon still ankor pe viv avek douler toulezour. Keler mon marse, sa douler still ankor la, kanser still ankor la. Mon swete ki mon donn tou mon vot Madanm Alexia Amesbury, akoz atraver li mon war ki in fer travay mervey pour mwan. Ki ozordi mon war mwan parmi mon zanfan, parmi mon fanmir, parmi mon bann lantouraz dimoun ki mon kontan. E mon demann bann lezot dimoun osi ki annan bann sitiasyon, ki donn sipor Madanm Alexia, akoz i sa dimoun ki la pour nou. I sa dimoun ki annan leker pour imen, pour kapab donn sipor nou bann ki vilnerab, nou bann ki bezwen sipor. Mersi. Debout pour ou drwa, vot pour Alexia. Alor, sa 3100 roupi ki mon pe gannyen, be ki ou pou fer ek sa 3100 roupi la? Li sef li, mon konnen si prezidan, si pa ki sa, piski i pe ganny li 94,000 roupi, son vis prezidan 74,000, lot 65,000, 60,000, 55,000, be i annan serten diferans, 3100 avek 7000, mon frer. Be 7000, ou kapab viv. Wa, la i la. Wa. Alor, sa bann ki mon mazinen i dir, ki pe dir zot pe siport Michel, mon mazinen petet dan lasemenn, dan tou le mwan, zot ganny en serten allowance par kote, mon mazinen sa bann la, ki siport Michel. Absoliman. Si ou pa ganny serten allowance par kote avek gouvernman anba anba, ou pa kapab soz. Pourvi opozisyon ki oule tir sa gouvernman, ranplas en lot gouvernman nouvo. Alor, eski akoz sa gouvernman in fini pouri li? Devret koup aye, fou li ater, i dir move zarb fodre detri, plant en lot. Alor, nou dir Alexia, alor, vot pour Alexia, mon dir ek sa pep, vot pour Alexia, alor, pourvi en fwa opozisyon, vot pour opozisyon. Michel, non. Mon pa dakor. Vot pour Alexia. Debout pour ou drwa, debout pour lazistis, vot pour Alexia. Pour en meyer lavi demen, annou vot pour Alexia. Frer ek ser Seselwa, i mon gran plezir e loner pour mwan entrodwir dan son dernyen lanons piblik prosen katriyenm Prezidan Larepiblik Sesel. Parey zot tou i konnen, son non i Alexia Gertrude Amesbury. Mon repete, Alexia Gertrude Amesbury, osi konnen konman Madanm Antao. Letan nou pou vot pour en madanm konman Prezidan, i pou en moman istorik dan nou listwar. Ler mon ti zwenn Alexia, mon ti enpresyonnen par son lager zidisyer, espesyalman par lefe ki i ti anmenn James Michel ankour. La prezan, get distans ki'n arive, depi Sent Elizabet konman en orfelen, ziska en kandida prezidansyel. La mon pe demann tou Seselwa pour fer li pas sa laliny arive, ki Sesel i kapab vin sa pei ki ti devret ete. I sa enn ki pli kalifye. I ti en manman tousel avek senk zanfan, letan i ti travay dir pour li ganny son kalifikasyon konman en avoka. I pa ti ganny kado sa. Alexia i sa real deal ki Sesel ti pe espere pour tou sa letan. I en bann ti kalifye zot pour fer koudeta apre zot pas baton. Me sanmenm tou, li i kalifye pour tir nou dan sa fernwanr ki nou ladan. I en fanm ki fer sa ki i dir pou fer. Tou sa ki in dir pou fer dan son manifesto, si zot elekte li prezidan, i pou delivre. Son zistwar i enn ki emosyonnel e tousan. Pa gat zot sans. Sa sans pa pou ariv ankor. Seselwa, la zot loportinite pour ekrir en nouvo listwar pour nou pei. Debout pour drwa. Vot pour sa madanm. Vot pour Alexia Amesbury. Pep Seselwa, bonswar. Finalman, nou'n ariv sa staz kot mon pe filme nou dernyen PPB. Pep Seselwa, nou'n ganny nou 134 minit pour nou fer nou progranm politik ki pou aparet lo televizyon. E sa 134 minit, nou ganny sa tou le 5 an. Dan sa 134 minit, nou'n bezwen anmenn nou mesaz pour dir zot ki mannyer ki nou pei pe ganny dirize e pour montre zot en lot fason pour nou annan en lavenir ki pli meyer pour nou avek nou zanfan. Par kont, ki mannyer ki mwan mon'n ariv la? En madanm, 64 an. Kwa ki arive dan mon pase, ki'n donn mwan sa determinasyon? Mon annan de pti lensidan dan mon lavi pour mwan rakonte, pour montre zot kwa ki'n mark mwan dan mon lavi, ki'n donn mwan sa determinasyon. Mon rapel, ler mon ti annan 12 a 13 an, mon ti ganny abize, mon ti forse sove dan lakaz. Mon ti al lo street. En misyonner ti ramas mwan, i ti anmenn mwan kot li. Kot son lakaz ti deza annan en adilt ki li osi sa misyonner ti'n ramase on the street. E i ti kontakte mon manman, i ti dir li ki in ramas mwan. Mon manman ti dir li i en bon zafer, kit mwan la. Li, i ava fer sir ki tou le semenn i pey pour mon manze. I pa ti peye. Mon rapel, en zour Vandredi ziska Dimans, mon ti napa manze. Mon pa ti manze pour en wikenn an antye. Ler mon ti al lekol son Lendi, enn mon dalon ti dekouver ki mon pa ti ankor manze pandan sa wikenn antye. Li ek laklas an antye ti organiz zot lekor ki tou le zour zot pou fer sir ki en marmay dan mon laklas pou anmenn mwan en manze pour fer sir ki tou le zour mon ganny en manze. Akoz zenerozite sa bann marmay, mon pa ti mor lafen. Pep Seselwa, mon pe donn zot en garanti. Mwan, mon konn douler reste san manze. Mon konn douler ler en manman napa manze pour donn son zanfan. E se pour sa rezon ki ozordi mon pe donn zot en garanti ki anba mon gouvernman, zanmen ankor en fanmir Seselwa oubyen en manman oubyen en zanfan pou reste san manze, akoz mon'n pas ladan. En lot ti lensidan ki ti arive dan mon lavi, enn pti pti menm. Ler mon ti al lekol S1 to S4, mon ti reste dan boarding school. Mon premye term, ler sak zanfan ti pakte zot valiz pour al dan lakour, mwan osi mon ti pakte sa ki pour mwan. Me mon pa ti pran bis pour mwan al dan lakour. Mon ti desann, mon ti al kasyet obor en larivyer, ziska ler pti fernwanr ti fer. Apre mon ti retourn dan lekol, mon ti antre par lafnet pour mwan kapab dormi dan lekol. Rezon ki mon ti bezwen fer sa, se akoz mon ti napa en semwan. I was homeless. Pep Seselwa, se akoz sa leksperyans ki ozordi mon gouvernman i kapab donn zot en garanti ki lakaz ek later i pa selman zot drwa fondamantal, i en lot garanti ki mon donn pep Seselwa, ki i annan ase later, i annan ase benefis dan nou pei pour fer sir ki sak fanmir i kapab ganny li en lakaz ki konvenab. Mon pe dir zot sa akoz dan mon parkour, mon'n pas kot lakaz dimoun kot mon'n war 16 dimoun pe reste dan en lasanm. Mon'n menm war en landrwa kot en lakwizin ti'n ganny servi pour met en lili ladan pour fer dimoun dormi. Isi Sesel, nou pei i annan sitan larises, nou pa bezwen reste koumsa. Pep Seselwa, zot lanmen i en zouti ki annan plis pouvwar ladan. Akoz avek zot lanmen, zot pou kapab vote. E atraver zot vot, zot pou kapab tir sa gouvernman ki o pouvwar. Sa lanmen ki zot pa'n kapab servi pour nouri zot fanmir avek. Sa lanmen ki zot pa'n kapab servi pour zot travay avek. Akoz pli meyer travay e pli bon travay in toultan ganny mete a dispozisyon etranze. Ozordi, Prezidan Michel i bezwen zot lanmen pour zot met en vot dan bwat pour li reste o pouvwar. Mwan, mon pe dir zot, tou sa soufrans ki zot in pase pandan sa dernyen 38 an, tou sa soufrans ki zot in pase pandan sa dernyen 5 an, in ler pour nou anvoy Prezidan Michel en mesaz. E sa mesaz nou pou anvoy pour li le 5 Desanm. Nou pou pran tou nou soufrans, tou nou mizer, tou nou viktimizasyon, nou pou met lo sa papye. Zot pou tik obor mon non. Nou pou ploy sa papye, nou pou poste sa papye dan bwat vote. Akoz nou papye, ler nou pe ploye pour anvoy en mesaz kot Prezidan Michel, nou pa pe poste li lo lans, nou pe poste li dan bwat vote. E ler Prezidan Michel i a ganny son mesaz le 5 Desanm, i pou bezwen tande. Akoz si i pa tande, savedir i sourd. E nou pa bezwen en prezidan ki sourd. Mersi pep Seselwa. Fer sir ki zot vot pour Gertrude Alexia Amesbury. Ale, Alexia.